Dèní talúngshìlv́m gvray mòngkà, Luka lèga vní tut, vnícé vní ciq kèní vbìcé ciq vdùng yv́ng kèní íe. Mòngkà vzv̀ng yøshìlv́m wà í. Moshi dvrá taq vgv́lshaq dø dvshv̀n dvshv́lshìlv́m angní gø ráì dvgá, angní nø cv̄mré pè baqò nø, gvray kaq shvróng ngàlv́m Yerusalem svng ngv́ngami. Kadø íe wani, vkàngpè dvrá kàru taq, vlat gvlo we lvngà ré pè vrv̀m nø, vkàngpè svng shvróng ngà ràe wa vrū yv̀ngà. Vkàngpè dvrá taq kuqsǿng tiqshvgøp mvíni, kaq øcè vní go shvróng ngà ràe wa nø vshǿnshaq dø tiqdvchá, angníí gvray kaq shvróng ngòe. Kristu vdùng taq bǿì we vnvm chvng ma, dènìò gvray dvbù shv̀ng mòngkà taq, vkàngpè Yesu Kristu svng, noqngø̀m tùngnø mè vdùng kaq svng dì nø, noqngø̀m yv̀ngà tvrà svng, nøngmaqí dvdvm mì dv̀ng gø íe. Bǿì we vnvm chvng ma, vmè Mari nvng, pè Yosep níí nø, lòngzà pè Yesu svng, noqngø̀m chø̀m tùngnø kaq svng dì nø, vp tvlē shvring ngò lùng nø, Moshiò dvrá svng, kø̀mzøp lúnlv́m rvt gø í nø, Yuda dvcìrìò, toniò vtúng svng, mvrø̀r mvzvt dø, cv̄n dvgøm shìlùng gø íe, wa lùng svng gø shá lúnshìe. Nøngmaq lvpat taq gø, darì shaqré rìí, cv̄n dvgøm yv̀ngà we, dvrá rì nvng vtúng laqyà rì svng, gvray gvsvng ngò angsǿ angsàì rì, jǿngkvp ku, cv̄n dvgøm nø, cúnshì lúnlv́m rvt, tvlēshì laq lúnni. Nøngmaq taq, zǿmdv̀ng we, jejú èshøt rì svng, kv́mnøt ni, røtnímshì laq lúnni wvng, vshvng nø, nònggùn zí mvyǿnge. Shvngbeí, gvray shvmv́n jejú vtōshì leq lúnnø. Shvngbe svng oqà.